Hareuem lom teuhadap geutanyoe, bahkan meuzalimi ureuëng laén, watée tapeubloe barang keaiban tasöm. Nyoe biasa agen. Biasa bak ureuëng laén na sit teujadi. Ka tateupeue barang nyang aéb, ka tateupeue barang nyang na kekurangan, tasöm, supaya geutanyoe mangat meurumpok keuntungan nyang rayeuk ata nyan. Sehingga lheueh geubloe lé ureuëng, barô siat geupakék, ka rusak Honda meuseu ataupun moto. Nyan dubna ka teuzalimi ureuëng laén gara-gara tanyoe. Tanyoe tacok keuntungan bacut sagai. Nyoe ata-ata nyoe, keu nyoe desya geutanyoe. Seulama Honda nyan jipakék lé ureuëng nyang jibloe barang bak geutanyoe, sabe-sabe nyoe. Jadi peue salah man tapeugah aju aéb nyang ka na. Ka keuh ka kureueng yum bacut, ka keuh kureueng. Nyang peunteng kureueng yum di donya nyoe, harta seucara lahé, na nilai tanyoe uroe akhirat. Karena tanyoe peureulée keu uroe akhirat. Uroe akhirat saban reutôh ribée thon udeb teuh. Meunyoe di donya nyoe padum thon sagai. Nah, jadi hana peue tapeugah aju teuh aéb nyang ka na, peue tasöm man. Ngon gara-gara tasöm takubah keburukan. Peue arti man takubah keburukan cukôp le. Jadi hana tasadari tieb uroe, tieb uroe nyan nilai keburukan ié, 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 ié ju. Nah, maka tapeugah peue nyang aéb nyoe, Honda nyoe nyang na ban sagai ka hana gét lé tapeugah. Nyoe ata buong nyoe kon asli. Ata meusi ya, meunan-meunan dah. Hana meunan sit meusen jih, na meusen nyang ka beukah. Ya. Dan ban lheueh keunong mupok, peugah lagée nyan. Padum jeuet neutueng-neutueng, dan biasa pi geubi lé Tuhan gara-gara jujur lagée nyan ureuëng teutap dibloe. Jadi hana masalah. Ya. Jadi, ata nyan meurasa brat bagi tanyoe. Pakon brat bagi tanyoe? Karena tanyoe nyang tainginkan bahwa beu le laba, akan teutapi rugoe ureuëng. Inoe tanyoe tabalek sigoe-goe. Seandai jih lôn posisi ureuëng nyang bloe, ék na seunang teuh lagée nyan dipeungeut gob? Han, meunan sit syedara geutanyoe ureuëng laén. Jadi, tanyoe harôh tabalek-balek ata nyan. Bék angoh, ha? Tanyoe keudroe teutreuk, tajaga nyang penting na laba. Pakri meunyoe rhot ateueh geutanyoe lagée nyan, rhot ateueh keuluwarga geutanyoe lagée nyan. Nah, dubna nyang putra kheun nyang meunyeusal geutanyoe. Ureuëng laén meunan sit. Jadi, meunyoe geutanyoe gét ngon ureuëng laén, ka keuh Allah akan berikan. Nah, sabab nyang bi nyang hakikat Allah. Nyang bi laba nyang hakikat Allah, kon ureuëng nyan. Nah, man nyan nyang deuh sagai, na laba antre meu-200 ribée gara-gara rasa meungon kan? Habéh nyang laén. Tapi gara-gara lé tanyoe jujur, memang rugoe musibah ada, tapi musibah nyan geugantoe lé Allah nyang laén.